Нилъ жанир тӀамулев чи щив вугев? Цинги яс кьулаго банкетный залалда кинабго гӀагарлъи бакӀарулеб бу, эмен, вац, вас, кинавго яс кьулеб бакӀ, ягъари гьай, дуе бихьинчиясда аскӀове улеб бакӀалда ракӀариялъул гьазул магӀна щиб? ФитӀрат. Фикъиял тӀухьдузда гьедин хъван гьечӀеблъидал, кин букӀаниги яс йигила, иссуеги, васазеги цо дагьаб нич бугелъун хъван бу тӀухьдузда жаниб. Чияр бихьинчиясда аскӀове метер яс улеб маха, жакъа ракӀаризеги ракӀарун бихьинал, цегъойги чӀезаюн рикӀкӀиялъул магӀна щиб букӀулеб? Дун гьитӀина маха дида лъалеб жо гьеб гуро вугеб. Чанги чӀехӀиял кӀудабазда цӀехе нуж кьулаго, нужер умумуз банкетный залал гьаруралищин абун. Щеха нилъеца гъол гьарулел? Муму гӀемерлъун. КӀалцӀи гӀемерлъун. Гьеб кӀалцӀи гӀемерлъараб махалъ гӀеме-гӀемераб жо лъугьула. Гьеб жакъа къуялъ бугеб проблема. Гьелъ хъвалеб бу цоги, цинги стихабазда жанив назмабазда, сага тӀад бан кваналеб капшазул, ай, куйдузул рехъен гӀадин, хъахӀаб ханжу цӀикӀкӀидал цӀекӀлъун руго гӀадатал, гӀалхуде биччан тараб чундузул рехъен гӀадин, чед хинкӀ гьарзалъун ккедал гьаклъун руго руччаби. Нилъеца руччаби гьаклъиялъул гӀайиб тӀоцебесеб тула бихьинчиясда, бихьинчи гьетӀараб маха рагӀадги гьетӀула. Кинабниги гӀайибалъул бетӀергьан дида цеве гьев ккула тӀагъурлъунин вугев, амма бетӀер гьечӀев бихьинчи. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг гӀадин вукӀиналъ, Хадижатица радияллагьу гӀангьаялъ гӀезабуна гъоб рукъ чанги кӀикъу-кӀикъу къуябаз авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъару ХӀираалда жанив жив гӀибадаталъе чӀараб заманалъ. Руссасда бараб бу кинабго жо. Рус хварамахалъ дол уцал хведал рес букӀуларо, гӀачи лъугьинчӀого хур бекьиз. ГӀачияз бекьараб хурги кинабха вукӀин, нуцаго биц. Тарихалъ лъугьинчӀеб жо бугелъидал. Гьел кӀванагӀан рукъу ругел умумуздаги гьари буго, кин букӀаниги, хъизан гьабулеб маха, магьари дуе лъун бугелъидал, цо дагьав бихьинчи гӀадин вукӀун лъикӀинаб мух. Бихьинчи гӀадин вукӀун лъикӀинаб. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо. ЧӀужугӀадан берцинлъула кида, тӀоцебесеб жинца динги цӀунун, русасе хъулухъги гьабун, ничалъул жий цӀураб заманилъ. Нич бахъани чӀужугӀаданалдаса гьеб общество къасе руизегӀан биххичӀого рес букӀуларо. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, Аллагьас Къуръаналда жаниб Суратул ВакъигӀаталъул 22 абилеб, 23 абилеб аяталда хъвалеб буго, «Ва хӀурун гӀин», хӀурул гӀинзабила, «ка амсали луълуил макнун». Гьеб бугила ралъдал тӀиналда бахчараб, тӀиналда ругел жемчугазул къадаралъ жал рукӀун, жемчугал гӀадинасел чи. Щиб абурал жемчугал абун, жемчуг ралъдал тӀиналда бугеб гӀечӀого ракушкада жанибги букӀулаго бахчун. Гьел гӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола: «Ама тарал бахӀру тагӀлу фавкъагьу жифу», дуда бихьуларищила ралъдада тӀад ккулила баркан, «ва ястакъирру би акъса къагӀригьи аддурару», а гьелъул тӀинда рукӀулила жавгьарал, тӀинда рукӀулила жавгьарал. Гьеб буго нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀел, бихьинал рукӀагъул, руччаби рукӀагъул, нилъецагъул ничалда гӀезаризе ккол. Ничалда гъол гӀечӀеб махалъ инсан нахъ чӀваларо, бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа бокьараб гьабизе. Гьеб бу ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда хъвалеб: «Иза лам тастахӀи», мун нечечӀеб махалъ, «фаснаъ ма шиъта», дуца дуего бокьараб гьабейинаб. Жакъасеб къуялъ бугеб балагь ккола интернет. Интернет, ниж кӀиабизеги нахъ русулев гьалде. Нижехъе ахӀулеб бу цуяс, жодор русулъа гӀадан унигила Москвалда вугев цуясда хадуй кӀиго лъимерги бачун. Цогияс бицулеб бу магӀарухъ ругел рус гьабихъанецаам лъаралъицин бицулев гьечӀо. Цогияс бицулеб буго жодор русулъа гӀадан унигила ичӀго муцӀбараб лъимерги бачун Ростовалда вугев, Кашаралда вугев цо русасе. Русасда йикӀан. Цогидас бицулеб буго кӀиго лъимерги бугей гӀадан унигила жодо русасдаги абун, дудасаги жиндие дов вукьулинги абун. Гьеб ккола питна, питна ккола гьеб. Интернет буго питна. Цониги чи вукӀуларо жинца жиндир рукъубе жанибе гази провод бачулеб пластмассовый багьбагьараб турбидасан. Наоборот, гъос кӀванагӀан щулияб лъула, щулияб кварги бачула тукалъул, пажар цӀар ккечӀого букӀине, амма рукъалъе гъосул щибго цӀунакъунеб букӀулар. Щибго цӀунакъунеб букӀулар. Цебе ниж гӀисинамаха кӀикӀунеб, басрияб русулъе жанибе нух гьечӀого, жиб-жиб рукъу гӀадин хӀама хьихьулан рухьубе нахъе къайиги бусизе, хурибе ракьги чӀехьезе, хурги бахъиз. Нужерги батӀалъи гьечӀо магӀарухъ, нужги жиги рикӀкӀада рукӀараллъидал. Тухумалда жаниб цо кӀиго букӀулан доб хӀама, жужучиясул рукъуги доб букӀуларан. Хъизамалда жаниб цо букӀине бевларибищ байтурман гьеб телефон, цо общий жо лъазе, вагӀза-насихӀаталъухъ гӀенеккизе, гурищха, руссасухъ. Руссасухъ гъоб хӀалтӀизабеха хъизамалъго, къварагӀани мадугьалзабазги доб хӀама букӀараб киниги кӀикӀунеб хӀалтӀизабулеб тухумалъ. Бевларибиле? Я, бевларо, жалжалазул букӀизе ккола. Ай, цоялъул дагӀба бала жиндир, яги ас дов цоялъул дагӀба бала жиндир икс щибилего микьабилеб бугилеб. Жиндир икс ичӀабилеб бугилеб. Валлагь, нижер эбелги якъуд хвечӀуха, мунагьал чурадеб гьечӀогуйилан. Яги хӀалтӀиги нухда хутӀичӀо. Цинги къватӀиб цӀаги бакун квен гьабулейги лъала эбел, цинги ламинадал, мраморал гьечӀого кулъунги бусун рукъ лъухьулейги лъала эбел, чӀабар тӀамулейги лъала эбел, дие лъубукӀ лаззат щиб лъала эбихьарама. Къасе радакьеяхъун кунги кьурун турут бессулейги эбел рекӀеда вуго. Радакьеяхъун кӀал ккура заманиялъ антлъу чагӀазе цӀурахинкӀал гьарулейги эбел рекӀеда йиго. Гурищха? Жакъа щивги: «Алло, алло, байтур, ниж руго пулана бакӀала улицаялда, лъабго пицца балайзе». Яри, Аллагь бугеб багьана щиб лъабго пицца абизе, лъуккура ракъван иш ругел. Гьеб жо яшав иш бугебха? Гьеб жо яшав гуро, яцалха, гьедин риххулел жо гьал разводал. Цинги мале щиж русас абуни: «Я сейчас папе звоню». Звонит гьабиларищха лъул, цинги хӀакимасухъ гурони гьечӀебха кӀудияб хирияб телефон бугема: «Папа, гурищха, приходи на разборки». ВачӀула папа цинги, цо антлъи гӀин бекарав чиги вачун, авцияс гӀин бекуматин панкъади дурцгавун унатул. Гьедин басрайзе яс гьечӀила жиндирилеги амха. Гьеб буго жакъа нилъер ругел обстановка, хӀакъикъаталда гӀудизе ккараб хӀал буго. ГӀудизе ккараб хӀал. БитӀарабу диеги бакӀила беццизе: Дагъистан, родина имамов, родина предков, родина учёных, родина шейхов. Галит амун арагу первый тӀуцевесе аптека бахъ ричуле таблеткаби гиратила оптом, гӀулухъаби гиратила гъура мусоралда сентӀуле гьабе гӀадинан, кисада нух щвела гъол таблеткаби русизейин амун. Гурищха? Кисада русизейин амха. МацӀала гъуркье насвай бале цуялатила, магӀазукъалахъе сунтӀ бале цуялатила, базе бакӀу хутӀуматила, ргӀундуни жанир наушникалги къазарун, поп-музыкаялъухъ гӀенеккун бетӀер гӀадаллъулев, хъалиб бухулев цуявгват. Цинги гьединаб молодёжалъги, гьединаб гӀун бачӀулеб гӀелалъги семья гӀуцӀцӀулар. Семья гӀуцӀцӀулар. Нуца халабе, как раз гьел чи нилъеца цо ахги кьун тани, жакъа къоялдаса нахъе нуж агронома ругинамун, гьез хурив щиб хӀалтӀи гьабизе бугеб? Суал буго. Гьез хурив щиб хӀалтӀи гьабизе бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколев жо, вацалги яцалги, гьаб нилъ ругеб бакӀалдасанха. Дун халалъунги ватила нужеха. Цинги гӀемер гаргадулев чиясул цо гӀайиб букӀулила чӀезе лъангутӀинабула, дида ккола гьанже чӀезе бегьилинам.